Юркарса 250 олысь виччысьӧны важ керкаясысь вуджӧм. Найӧ, коді аскадӧ удитісны асэмбуравны оланінъяс. Шӧркодя компенсация доныс 4–5 миллион. Но унаӧн такӧд абу сӧгласӧсь и шыӧдчӧны ёрдӧ, но тайӧ юркарын. А сиктса районъясын стрӧитӧны выль оланінъяс. Висьталас Татьяна Супряткина. Койгорт шӧрын быдмис уна патераа керка. Буретш татчӧ кутасны вуджӧдны киссьӧм оланінысь йӧзыс. Районын таво вит сиктын кыпӧдісны тайӧ уджтас серти стрӧйбаяс. Новоселье виччысьӧны 168 морт. Программа очень актуальна. На сегодняшний день идет переселение до 17-го года. Программаыс бура мунӧ. Вуджӧдам выльлаӧ найӧс, коді сувтлісны черӧдӧ 17-ӧд воӧдз. Кык патераа керкаяс тшӧтш усьӧны аварийнӧйӧн. Тайӧс позьӧ вӧчны оланпас серти. Айкатыла, Микунь, Зӧвсьӧрт, Казлук, Студенеч. Тайӧ сиктъясын таво вуджӧдчӧны Емдінын. Олысьяс виччысьӧны ёна, кор артмас пырны выль жыръясӧ. Продолжение программы даже безоговорочно необходимо продолжить. Уджтас быть колӧ нюжӧдны. Миян эм уна на керка, мый киссян выйын. Котыртӧма торъя комиссия, найӧ видлалӧны, донъялӧны стрӧйбаяс. Таво республикаса вит район эштӧдісны киссьӧм оланінысь вуджӧдӧм. Медым ӧддзӧдны уджъяс, юралысьлӧн тшӧктӧм серти районъяслы юкисны резервнӧй фондысь сьӧм. Вичмис деньгаыс сизим муниципалитетлы. Та вылӧ артмас вуджӧдны 161 киссьӧм керкаысь олысьясӧс. Это те дома, которые не просто аварийные, но представляют угрозу для проживания, то есть в которых может произойти обрушение несущих конструкций. Тайӧ керкаясыс абу прӧста киссян выйын. Наӧн дзик оз позь овны, быд здукӧ мыйкӧ вермас лоны. Дзик нин важӧсь, неминучаӧдз вермас воны. Та вӧсна вӧлі юкӧма 350 миллион, мед вуджӧдны сэтчӧс олысьясӧс. Матысса нёль воӧн мӧвпалӧны вуджӧдны 7000 олысьӧс. Медунаыс Сыктывдін, Емдін, Кӧрткерӧс, Мылдін да Сыктывкарын. 24-ӧд во помӧдз уджтаслӧн тайӧ тшупӧдсӧ колӧ эштӧдны. Сӧмын та бӧрын позяс босьтчыны выль черӧдӧ, мый артмис 17-ӧд во бӧрын нин. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Олег Юшков, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.